Ia suar jatrangni a·sel, a·sel habia. Video ka·gen, social media-o na·karangko upload ka·gen, dakana a·selni bora gipin jatrang. Uarangkora donmano nangia. Iko video ka·gipan suar jat aro ba aro bajalrangko video upload ka·giparang. Banga Garo dakdake emna bangaro dongjai emna maiba daka palna simna man·jagiparang bokrang isi. Gipin jatrang nikpiljokkon na·a. Bate ha, ka·dingsteke ropilgenok. Kom se kom iakobarangkode upload ka·gija donsrangkoba namamung. Nike daoni rani bora gipin jatrang nike reaction ka·na nangplongjok. Aro uakoba bo Banggalangan nikplenga nakon bok, hai manderangan. Mai ningko tanan Banggalo pangsa kia janggi tangtokama songa. Uano bang·jonaba video upload ka·chektrenggen dakgiparangko ringkonta manden. Ko ia mansa mansa videoko upload ka·gipa aro videoko ka·rakgipa burbok jatte manden.